ফরজ রোজার ইফতারটা আমরা করমু। হ্যাঁ, অনেক সময় কিতা হয়, আমারে অনেক সময় বিতর্কত লইয়া অইন যে আমি রোজারে একটা সুন্নত কইলেছি। আসসালামু আলাইকুম, সম্মানিত ভিউয়ার্স। আজকে আমরা আইছি এখানে সোনাই, শিলচর সোনাইত। আমরার মানে এতদ অঞ্চলর মানে প্রাউড কইতে পারি, honourable ex Deputy Speaker, Assam Legislative Assembly and honourable ex MLA, Sonai constituency, Mister Aminul Haque Laskar স্যারর আমরারে মানে ইফতারর লাগি ইনভাইট করছিলা, আমরা পুরা বরাক কণ্ঠ ফ্যামিলিরে। তো আমরা মানে স্যারর এই ইনভাইটেশনটা রক্ষা করতে গিয়া আজকে আমরা পুরা বরাক কণ্ঠ ফ্যামিলি এখানো মানে উপস্থিত হইছি। ওইয়া ইফতার করছি, ইফতার করার পরে আমরা একটা লম্বা একটা কনভারসেশন হইছে, স্যারর লগে বহুত সময় ডিসকাশন হইছে। তো মানে স্যার যখন স্পিকার আসলা, ডেপুটি স্পিকার, ওই টাইমও কিরকম ইয়ে হইছে, তান বিভিন্ন ধরনর এক্সপিরিয়েন্স আমরা লগে শেয়ার করছইন। আর আমরা কিভাবে মানে নাটক বানাইতাম, সমাজও যেটা পজিটিভ যেটা সাইড আছে, ওটা নাটকর মাঝে তুলিয়া ধরতাম, সমাজও আমরা নাটক থাকি মানুষ কিরকম বেনিফিটেড হইতো, বালা আমরারে কিছু অ্যাডভাইস দিছইন। আর আমি এখন মানে আমরার অনারেবল এক্স ডেপুটি স্পিকার স্যাররে কইয়ার আর আমরার বরাক কণ্ঠর ভিউয়ার্সর উদ্দেশ্যে দুই একটা কিছু মানে মেসেজ দিবার লগে। যেটা বরাক কণ্ঠর একটা ইউটিউবার, আমি বেশ কয়েকদিন তনে, গত ধরেন অ্যাক্টিভলি প্রায় 1 বছর তনে আমি বিভিন্ন প্রোগ্রাম দেখি। বাস্তব জিনিসটা উপস্থাপন নাটকর মাধ্যমে দিয়া, যেটা অনেকটা কি হয়, মানুষর, সাধারণ মানুষর অ্যাওয়ারনেস হয়, মানুষে বুঝতে পারে যে বাস্তব জিনিস কিতা। আর সত্যিকারের আমি ভালা লাগছে, বাস্তবে তারা লগে কোনো পরিচয় আছিল না আমার, বরাক কণ্ঠর। আমি ফোনে যোগাযোগ করিয়া মনে করলাম যে ফরজ রোজার ইফতারটা আমরা করমু। হ্যাঁ, অনেক সময় কিতা হয়, আমারে অনেক সময় বিতর্কত লইয়া অইন যে আমি রোজারে একটা সুন্নত কইলেছি। সাধারণ মুসলমান মানুষর একটা জ্ঞান আছে যে রোজারে হয়তো স্লিপ অফ টাং মানে এক সময় হইয়া যায় না নি? জি, জি। যে আমিও এক সময় কইলেছিলাম, এর বাদে এটা আমি শুদ্ধ করছি, তথাপি মানুষ কিছু অসন্তুষ্ট রইছে। সবসময় নেগেটিভ সাইডে তুলিয়া ধরে মানুষে। নেগেটিভ সাইডটা তুলে। আপনারা বরাক কণ্ঠর মাধ্যমে দিয়া আমি ওরে যারা যে আগে বুঝলা, ওরা সংশোধন করার লাগে আরেকবার কইয়ার, না, রোজাটাই ফরজ। আপনারা এই লাইনে আর নিবা না। আজকে ফরজ রোজার ইফতার করছি। ফরজ রোজার ইফতার আপনারা দাওয়াত করছি আমরা। জি। ধন্যবাদ। কারণ আপনারা, আমার কোনো অন্য উদ্দেশ্য নাই। কেউ হয়তো মনে করে কোনো অন্য উদ্দেশ্য, বাস্তবে এটা অন্য। আমার বরাকর একটা প্ল্যাটফর্ম, হ্যাঁ, আন্তর্জাতিক স্তরে গিয়া বালা একটা পজিশন পার। আমি মধ্যখানে দেখছি আপনারা সিলট গিয়া, শাহজালাল মুকামও গিয়া আপনারা শুটিং করছইন, ঠিক না? জি, জি, জি। যে আমরা মানুষ গিয়া অত জায়গা, অমুক জায়গা গিয়া পৌঁছতে পারছে, এর লাগিন বাস্তবে আপনার লগে একটা সরাসরি একটা পরিচয় হওয়ার লাগিন, আর মনে করলাম ফরজ রোজার ইফতার দাওয়াতটা দিলাইলাম, নাকি তাকে? জি, জি। ভুল করছেন নি? জি, জি। জি, জি। এর লাগিন, আচ্ছা, বেশ খুশি হইছি আপনারা আইছেন আমার এখানে। আরো করেন, আরো বাস্তব জিনিসর উপরে আপনারা উপস্থাপন করে নাটক করেন। অনেকটা নাটকর মাধ্যমে মানুষ সজাগ হইয়া যায়, মন মানে তার ক্লিয়ার হইয়া যায়, সজাগ হয়, মানুষ অ্যাওয়ারনেস হয়। আর আমরা যে অনেকটা, আমরা সিলটি ভাষা, সিলটি মানুষ, সিলটি কথ্য ভাষা যেটা আপনারা করইন, মায়র ভাষা জিনিস আর বইর ভাষা আলাদা। বইর ভাষা অনেকে বুঝে না। আপনারা দেখছি, আপনারা যে চ্যানেল, আমরা অঞ্চলর প্রত্যেক মেয়েরাও ওটা খুলিয়া আগে বরাক কণ্ঠ কিতা নাটক করছে তুকায়, ও আর একটা হাইলাকান্দি ঝলক বার্তা, ইটাও দেখি তারা খুব আরাম পাইন, কারণ সিলটি ভাষায় তো নিজে যে ভাষায় কথা কইন, ও ভাষার মধ্যে আপনারা যে উপস্থাপন করেন। যাই হোক, ভালো লাগছে। আপনারা, হ্যাঁ, খুব খুশি হইছি আমি যে গরিবর বাড়িত আপনারা পাড়া পড়ছে। হ্যাঁ? ঠিক আছে, রানি? আমরা খুব খুশি হইছি। হ্যাঁ? আমরা আজকে বরাক কণ্ঠ পরিবারর পক্ষ থাকি স্যাররে অশেষ ধন্যবাদ দিয়ার। এখানো স্যারে আমরারে কয়েকটা দিক দিয়া মানে সচেতন করছইন নাটকগুলা তৈরি করার লাগিয়া, আর বহুত ধরনর আলোচনা হইছে সচেতনমূলক নাটক বানাইবার লাগিয়া। আর যে উৎসাহিত করছইন আমরারে, এটার লাগি আমরা বরাক কণ্ঠ পুরা পরিবার পক্ষ থাকিয়া স্যাররে ধন্যবাদ জানাইয়ার। আর বিশেষ করে আমরা এই নিজর মাধ্যমে স্যাররে নিমন্ত্রণ জানাইয়ার যে আমরা বাড়ির আমরা ছোট একটা ঘর আছে, অফিস, মানে আপনার নিমন্ত্রণ, আপনি একদিন যদি যাইতে আমরা খুব বেশি খুশি হইব। মাশাআল্লাহ, স্যারে আমরার নিমন্ত্রণ রাখছইন, যাইবা, তো আপনারা সারা সহযোগিতা রইল। ধন্যবাদ।